च्या के, इनम चरङ थेरी मुला, चरङले च्या मुला के। फेरि भर चङ्लेमा टक्क उठेर ज्या उनी। ल, ल। तामाङ ल, दाजु। टम्बकिङको आङी से। राप्से, राप्से। नि होला। लास्सो फ्याफुल्ला, जय मसीह, येशू ख्रीष्‍टला छान्‍डे तिनीला दिनरी जम्‍मान दुगुदा स्वागत मुला। तिनीला चु य्‍हाङला जुम सेवारी अनि अनलाइन सेवारी साँच्‍चै नै परमेश्‍वरसे पिन्‍बा याखर गिक चु माध्यम हिन्‍ना य्‍हाङला लागिरी। हालेलुया। कि य्‍हाङसे स्‍वर्गला राज्‍यला प्रचार चा य्‍हाङसे विभिन्न है माध्यम दुगुग्‍याम य्‍हाङसे चुरी प्रचार लबारी खम्‍बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेसी तगै। तिनीला चु दिन सदनन दिनरी ह्राङ लसीमान य्‍हाङनी दुगु चुरी रूप तसी जिन्‍बा मुला। जम्‍मान दुगुदा स्वागत मुला। ह्राङनी दुगुदा जति पनि जुमरी है तिनी ह्राङला य्‍हाङला रो दुगु जति पनि है सेबा आसेबा जति पनि जोइन तसी य्‍हाङदेन छ्‌याम चुरी संगतिरी है संगति लबाला लागिरी परमेश्‍वरला महिमा लबाला लागिरी तयार तसी जिन्‍बा मुला। ओच्‍छे अनलाइनग्‍याम य्‍हाङनी दुगुदा सान्‍स्‍युबा अनि च्‍यास्‍युबा जम्‍मान दुगुदानन ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेसे ओच्‍छे स्वागत मुला। हालेलुया। फेप्‍खउ य्‍हाङनी तिनीला चु सेवादा, चु संगतिदा य्‍हाङ अगाडि बढब लइ। अनि चु अगाडि बढब लबाला लागिरी य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम य्‍हाङ बिन्ती लइ अनि प्रार्थना लइ कि परमेश्‍वरला आत्‍मासे नियन्त्रण लसीमानमे तिनीला वचन सान्‍बाला लागिरी, तिनीला आराधना लबाला लागिरी है परमेश्‍वरला प्रेजेन्सरी य्‍हाङनी लबा छुट्टन आनन्द तला। हालेलुया। थेन्‍दा बेलामा य्‍हाङ फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम अनुमति रिगे, अनि ङाइ चुदिरी प्रार्थना लगे। प्रभु येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसी मुला। साँच्‍चै नै ह्राङला माया अनि ह्राङला निगाह वास्‍ता सदन सदन लागिरी ङन्‍ना ल्‍हुइरी ह्राङसे थान्‍बाला लागिरी धन्‍यवाद फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम ह्राङला बचनसे सुङ्बा मुला, एनीगदे जुन ग्‍लारी ङाला छानरी पोप तला, ओच्‍छे ङा थेथोरी तला भिसीमान ह्राङसे सुङ्बा मुला। साँच्‍चै नै तिनीला चु संगति ह्राङला अगुवाईरी ङन्‍से सुरु लबान प्रभु, चुरी ङन्‍से प्रभु ह्राङदा बिन्‍ती लला प्रभु आबा, ह्राङसे ङनी दुगुदा जम्‍मान दुगुदा ह्रो लस्‍युगो प्रभु। अनि साँच्‍चै नै चु अनलाइनरी, अनि साँच्‍चै नै जुमरी जति पनि ह्राङला जा जामे दुगु चुरी जोडब तसीमान ह्राङला महिमा लबाला लागिर चुरी तयार तसी जिन्‍बा मुला। जम्‍मान जम्‍मान दुगुला सेम हेन्‍सेन ह्राङदा मैको फुल्‍बाला लागिर तयार तब मुला। साँच्‍चै नै ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा नियन्त्रण लस्‍युगो प्रभु आबा, धन्‍यवाद फुल्‍ला। जति पनि य्‍हाङसे चुरी वाइ दुगु गोबान मुला, जति पनि बचन दुगु चुरी प्रचार, जत घोषणा लबान मुला, चु जम्‍मान, जम्‍मान, जम्‍मान गे ताङ्‍गदे चा ह्राङला राज्‍यला प्रचारला लागिर तगै प्रभु आबा, ह्राङला महिमाला लागिर तगै प्रभु आबा। ह्राङ दुगुसे प्रभु, जम्‍मान दुगुसे प्रभु, साँच्‍चै नै ह्राङदा ङोसेगै प्रभु आबा। जम्‍मान म्‍हि दुगुसे प्रभु, ह्राङला पापला बोझग्‍याम साल्‍बा याङ्बाला लागिर, थार्बा याङ्बाला लागिर, ह्राङनोन मुक्तिदाता हिन्‍ना भिसीमान ङोसेबाला लागिर प्रभु आबा, जम्‍मान, जम्‍मान, जम्‍मान गे ताङ ह्राङसे ह्रो लस्‍युगो। प्रभु आबा, धन्‍यवाद फुल्‍ला। तिनीला चु सेवा संगति जम्‍मान तात्‍ने सुरुहेन्‍दे धान्‍दे प्रभु, अनि जिन्‍बा आजिन्‍देधोना ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा नियन्त्रण लस्‍युगो, सदन सदन लागे प्रभु आबा। धन्‍यवाद फुल्‍ला। जति पनि चुरी जोइन तसीमान स्‍युबा मुला, ओच्‍छे जोइन तबारी बाँकी मुला, जम्‍मान दुगुदा ह्राङसे सहायता लस्‍युगो। ह्राङ येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। हालेलुया। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चु धुइरी वाइ दुगु गोइ है, य्‍हाङनी चु धुइरी 26 नम्बरदेन 27 नम्बरला भजन गोसेला मुला। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजाले येशूला वाइ गोबारी। हालेलुया। फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान गोइला। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजाले येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजाले येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजाले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशू येशूसे दुःख नापिन जे पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन जे। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन जे पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन जे। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी ल्‍हुपिन जे। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा धुर्सारी ल्‍हुपिन जे। पापला शक्तिदा टादासे सिबग्‍याम येशू सोस्‍यो जे। पापला शक्तिदा टादासे सिबग्‍याम येशू सोस्‍यो जे। हालेलुया। ओ जुजु आले नाना आङा, बेनाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ पापग्‍याम थार्ना लबारी ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ जुजु आले नाना आङा, बेनाना ढिक्‍सी रेगे य्‍हाङ पापग्‍याम थार्ना लबारी ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेब खउ जुजु आले नाना आङा, सजरी फेब के बेनाना च्‍याम। फेब खउ जुजु आले नाना आङा, सजरी फेब के बेनाना च्‍याम। ओ जुजु आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ जुजु आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेब खउ जम्‍मान जुजु आले येशूला वाइ गोबाले। फेब खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबाले। फेब खउ जम्‍मान जुजु आले प्रभुला महिमा लबारे। फेब खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारे। हालेलुया। नि साँच्चै नै है पापग्‍याम य्‍हाङदा थार्ना लबारी ख्रीष्‍ट येशू जेखेन सत्‍यला घ्‍यालाम हिन्‍ना। हालेलुया। नि साँच्चै नै चु सत्‍यला घ्‍यालाम है येशूदा ङोसेबाला लागिरी ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा स्वागत मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा आबा आमा आस्‍याङ आङी है जम्‍मान जम्‍मान दुगुदा स्वागत मुला। प्रभुदा ल्‍हानान थुजेसी तखै चु व्‍हाइग्‍याम। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चु धुइरी अर्गुनोन भजन गोइसेला मुला, चुरी 27 नम्बरला भजन दा गोइ। ताली रप्सी गोइ है त। सनगोली जुजुआले सनगोली, येशूला बचन सनगोली, परमेश्‍वरला चु माया जम्‍मासे सेमनरी थानगोले। परमेश्‍वरला चु माया जम्‍मासे सेमनरी थानगोले। म्‍हिला पापदा भ्‍याङ्‍बारी कलवारी गङरी सिपिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगुलुदा कतिजना माया लपिन्‍जी। हो म्‍हिला पापदा भ्‍याङ्‍बारी कलवारी गङरी सिपिन्‍जी। पापसे प्‍लिङ्बा म्‍हिगुलुदा कतिजना माया लपिन्‍जी। येशूला ज्‍यबा चु बहचाना जम्‍मान य्‍हुलबाला लागिरी फेब खजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी जम्‍मादा स्‍वर्गरी भोर्बारे। फेब खजी प्रभु मी छु य्‍हुलरी जम्‍मादा स्‍वर्गरी भोर्बारे। हालेलुया। जम्‍बुलिङला दुङलारी कोर्सी आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले सुख शान्ति याङ्बारी येशू प्रभुरी फेप्‍खौले। हो जम्‍बुलिङला दुङलारी कोर्सी आच्‍यु ज्‍योज्‍यो आले सुख शान्ति याङ्बारी येशू प्रभुरी फेप्‍खौले। सेमला दुङल सल्‍बादा येशू प्रभुरी बसिगौ। सेमला दुङल सल्‍बारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लौ। सेमला दुङल सल्‍बारी येशू प्रभुरी विश्‍वास लौ। अम्फुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुमाला, एला पाप सब सुब माबारी, येशूरी विश्वास लातोला। हो डम्बुला गेरो सुपाला, येशूरी एला पाप सुब माला, एला पाप सब सुब माबारी, येशूरी विश्वास लातोला। जम्बुलिङला दुबुदुबुरी, यल यल पिनबा येशून जिम। स्वर्ग य्‍हुल्‍सारी बरबारी, सत्यला ग्‍यालामा येशून जिम। स्वर्ग य्‍हुल्‍सारी बरबारी, सत्यला ग्‍यालामा येशून जिम। सानगोले जुजु आले सानगोले, येशूला वचन सानगोले, परमेश्‍वरला छुमाया, जम्‍मा से सेमनाली थानगोले। परमेश्‍वरला छुमाया, जम्‍मा से सेमनाली थानगोले। परमेश्‍वरला छुमाया, जम्‍मा से सेमनाली थानगोले। हालेलुया। अनि साँच्चै नै परमेश्‍वरसे चु जम्‍बुलिङदा ल्‍हानान दया उन्‍सीमानमी, परमेश्‍वरला कृपा अनुसार माया लसीमानमी, ह्राङला गिकखेन झा येशूदा चु जम्‍बुलिङला, है, पापग्‍याम उद्धार तबाला लागिरी य्‍हाङदा दोन्‍बो मुला। हालेलुया। थे सत्यला घ्‍यालाम चा येशून हिन्‍ना। हालेलुया। जम्‍बुलिङला दुङालरी, है, कति समयरी य्‍हाङ कोल्‍सी चिबा मुला, खानङ निसीमान, खानङ निमा ङाइ शान्ति याङ्ला, है, खाप्‍पा ग्‍लार निमा ङाइ, ङाला सेम त ल्‍हानान ताङ्बा खला, आनन्द खला भिसीमान य्‍हाङनी, है, कोल्‍सी चिबा मुला। तर चु कोल्‍सी चिआतो ह्राङनी। हालेलुया। सुख अनि शान्ति याङ्बारी जुन चु सुख शान्तिला ताम लबा मुला, चु भौतिक सुख शान्तिला ताम लबा आहिन चु। चु सुख शान्ति चा य्‍हाङला आत्‍माला बारेरी। हालेलुया। थे आत्‍मा त सल्‍लाह लबा चा ख्रीष्‍ट येशू जेखेन हिन्‍ना। येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, ह्राङला वचनसे, है, जम्‍मान ब्‍लप्‍बा दुबागदे ङादेन छ्‌याम खउ, है, ङाइ एनीदुगुदा सेमरी साल्‍बा पिन्‍ना। हालेलुया। थेनोन य्‍हाङला लागिरी सुख शान्ति हिन्‍ना। आमेन। प्रभुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसी तगै चु व्‍हाइग्‍याम। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी चु धुइरी अझैनोन परमेश्‍वर आबादा, है, व्‍हाइदुगु गोइ, अझै पनि य्‍हाङ याखर की व्‍हाइ गोइ। य्‍हाङनी चु धुइरी 117 नम्बरला व्‍हाइ गोइ है। ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी। फेप्‍खउ, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी मान गोसेला मुला। ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌ग्‍युरु बातासी। ओ ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌ग्‍युरु बातासी। थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्बारे। थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्बारे। ङादे ल्‍हाना माया लसी स्‍वर्सी जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी। ङादे ल्‍हाना माया लसी स्‍वर्सी जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी। गिकखेन जादा पुइखजी पाग्‍याम, एसी बोरबारी स्‍वर्गरे। गिकखेन जादा पुइखजी पाग्‍याम, एसी बोरबारी स्‍वर्गरे। हालेलुया। फेप्‍खउ जम्‍मान य्‍हाङ गिकतासे येशूदा विश्‍वास लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान य्‍हाङ गिकतासे येशूदा विश्‍वास लबारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासे जुकजुकला जुनी याङ्बारी। पापग्‍याम थार्बा य्‍हाङ तासे जुकजुकला जुनी याङ्बारी। ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌ग्‍युरु बातासे। ओ ङा खजी तिनी ह्राङनीला गुङरी छार छार साङ्‌गेरु बातासे थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्बारे। थार्बाला ग्‍यालामा येशून हिन्‍ना, चु ताम सगतान पाङ्बारे। हालेलुया। प्रभुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुइजी तगै। चु व्‍हाइग्‍याम साँच्‍चै नै तोगोहेन्‍सेन य्‍हाङसे सुङ्बा मुला कि थार्बाला ग्‍यालाम चा येशू जेखेन हिन्‍ना भिसी मान है। चु ताम चा जम्‍मान सक्‍दान है, जम्‍बुलिङ सक्‍दान घोना लबारी चा है, य्‍हाङनीदुगुदा जिम्‍मेवारी ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। थे आज्ञा य्‍हाङदा धोन्‍बा मुला है, कि एनीदुगै चा जम्‍मान जम्‍मान जम्‍बुलिङदा राज्‍यला सुसमाचार प्रचार लउ भिसी मान मी आज्ञा पिन्‍बा मुला। चेला स्‍होउ है, पिता, पुत्र, पवित्र आत्‍माला मिनरी बप्‍तिस्‍मा पिन्‍गो कि जगतला अन्‍तिम, जम्‍बुलिङला अन्‍तिम है, दोनान चा ङा एन्‍देन छ्‌याम तला भिसी मान ख्रीष्‍ट येशूसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। थेन्‍तबासेलमा है, गाते ल्‍हाना माया लसी मान मी है, परमेश्‍वरसे चु जम्‍बुलिङला म्‍हिथोरी है, गिकखेन जादा पुइखसी मान मी पापग्‍याम फेसी भोर्बाला लागिरी। हालेलुया। ल्‍हाना ल्‍हाना थुइजी तगै य्‍हाङला जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वर आबादा। फेप्‍गौ, दारेम य्‍हाङनी अझै पनि है, परमेश्‍वरदा याखार गिक व्‍हाइ गोबान सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे, प्रशंसा फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम प्रशंसाला योग्‍यला परमेश्‍वर य्‍हाङला परमेश्‍वर हिन्‍ना। थेन्‍तबासेलमा य्‍हाङला प्रशंसा, य्‍हाङला महिमा चा जहिले पनि परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे लबा धुइरी आदरदेन भक्ति साथ, हालेलुया, कि परमेश्‍वरला वचन सुङ्बा मुला, आदरदेन भक्ति साथ चा येशू ख्रीष्‍टसे प्रशंसा किन्‍सी युला। हालेलुया। चु जम्‍मान सारा जगतसे, जम्‍मान जम्‍मान म्‍हिदुगुसे, जम्‍मान जम्‍मान प्राणीदुगुसे परमेश्‍वरला मोइगो लला। थेतबासेलमा फेप्‍गौ, य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सी मान चु धुइरी परमेश्‍वरदा आराधना लइ, अझै पनि सेमला आराधना। हालेलुया। फेप्‍गौ, य्‍हाङनी चु धुइरी 2 नम्‍बरला भजन त गोसेल मुला, ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे ख्रुसी पिन्‍जी भिबा चु व्‍हाइ गोबान साँच्‍चै नै परमेश्‍वरदा चु सेमहेन्‍से मोइगो अनि प्रशंसा फुल्‍गे। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुससे पिन्‍जी। ङा दोःप्री भ्रबा धुइरी नाङसल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुससे पिन्‍जी। ङा दोःप्री भ्रबा धुइरी नाङसल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी ख्रिन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासेन ख्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। हालेलुया। ओ, ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी ख्रिन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासेन ख्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। मोइगो ल्‍हाना चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो ल्‍हाना चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। गौ मण्डली, अझै पनि य्‍हाङला चु सेमहेन्‍से परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे। ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। मोइगो ल्‍हाना चु ङाला सेमहेन्‍से, मोइगो ल्‍हाना सुङाला सेमहेन्‍से य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हो, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। दक्‍कौ य्‍हाङनी जम्‍मान ढिक्‍सीमान परमेश्‍वर आबादा तिरेम मोइगो फुल्‍गे, य्‍हाङला चु सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम साँच्‍चै नै य्‍हाङला पापला प्रायश्‍चित लसीमान्‍बे तिनी ख्रीष्‍ट येशूसे ह्राङला ल्‍हुइदा क्रुसरी बलिदान पिन्‍बा मुला। थे बलिदानला लागिरी जम्‍मान भन्‍दा ल्‍हानान भन्‍दा ल्‍हानान घ्रेन माया लबाला लागिरी परमेश्‍वर आबादा ल्‍हानान थुजेछे फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम अर्गु खालै पनि म्‍हिसे, ओ, साँच्‍चै नै थेह्रङ् लसीमान्‍बे शान्‍ति पिन्‍बारी आखम्‍बा मुबा। तर हिब्रूला लेखकसे सुङ्बा मुला, तर एकजना म्‍हिला घासे जम्‍बुलिङला पापदा नाश लबाला लागिरी, जम्‍बुलिङला पापदा फेबाला लागिरी, ओ, जम्‍मान जम्‍मान पापला शासनग्‍याम य्‍हाङदा फेबाला लागिरी तिनी ख्रीष्‍ट येशू य्‍हाङला लागिरी सिबा हिन्‍ना, प्रभु आबा। धन्‍यवाद प्रभु, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे मुला। ङनी रिल्‍बा धुइरी, ङनी पाप्‍बा धुइरी, ओ, ङनी रे आखम्‍बा धुइरी ह्राङसे प्रभु साँच्‍चै नै ङनी दुगुला यारी चुङ्सीमान्‍बे तिनी ह्राङसे ख्रेन्‍सी पिन्‍बा मुला। ङनी पापसे लमा प्रभु आबा, ङनी साँच्‍चै नै तिरेम ङनी सिबा मुबा हिन्‍ना प्रभु आबा। पापला शासनसे लमा चु जम्‍बुलिङरी प्रभु आबा, ङनी अन्धकाररी सिसी चिजिबा मुबा। तर प्रभु आबा, ह्राङसे थे पापला गुङग्‍याम ह्राङला यासे तेसीमान्‍नी, जुन चा ह्राङला थे मृत्युसे ह्राङला पुनरुत्थानसे प्रभु आबा, साँच्‍चै नै ह्राङला पुनरुत्थानला शक्तिसे प्रभु आबा, तिनी ङनी थेग्‍याम छुटकारा तबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। जम्‍मान दुगुसे ङन्‍दा हेला लबा धुइरी, जम्‍मान म्‍हि दुगुसे ङन्‍दा ख्‍लाबा धुइरी प्रभु आबा, तिनी ह्राङ ङन्‍ना ज्‍यबा ह्रो दोसीमान्‍बे ह्राङ खबा मुला प्रभु आबा। थेतबासेलमा चु सेमहेन्‍से ह्राङदा मोइगो फुल्‍ला प्रभु आबा। प्रशंसा लबारी। रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी ख्रेन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासेन ख्‍लाबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङसे ङन्‍दा ज्‍यबा ह्रो दोसीमान खबा मुला। ह्राङला बचनसे य्‍हाङसे सुङ्बा मुला कि ह्राङला चेला दुगुदा अनि ङनी दुगुदा सुङ्बा मुला। दारेमहेन्‍से ङाइ एनी दुगुदा ह्रो भिसी ङ्‌योइबान मुला, ङाइ एनी दुगुदा दास भिसीमान आहिन, तर ह्रो भिसीमान ङ्‌योइला भिसीमान ह्राङला बचनसे सुङ्बा मुला। साँच्‍चै नै ह्राङ ङन्‍ना असल गोठालो, असल ढिक्‍बा ह्रो हिन्‍ना, ह्राङ जे हिन्‍ना प्रभु आबा। जम्‍मान दुगुसे ङन्‍दा चु जम्‍बुलिङरी ख्‍लाबारी खम्‍ला, तर ह्राङसे खाइमैनोन आख्‍ला भिसी ह्राङला बचनसे प्रतिज्ञा लबा मुला। आला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा तुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। ओ, ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, थिबा सेमदा तुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लासी पिन्‍जी। म्‍हाइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, म्‍हाइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। प्रभु आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान प्रशंसा अनि जय जयकार मुला। ङनी दुगुला मीला मिखली फ्‍यासी म्‍हन्‍नी ङनी दुगुग्‍याम सिबादा ह्राङसे ग्‍लोङ्‌सी जिन्‍बा मुला। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ब्‍लासी म्‍हन्‍नी ह्राङसे पिन्‍बा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला थे स्वतन्त्रताला लागिरी। थे बन्धनगदे फुकाब लबाला लागिरी, थे साङ्लागदे फिना लबाला लागिरी प्रभु आबा, ल्‍हानान ल्‍हानान ह्राङदा थुजेछे, महिमा लला, प्रशंसा। हालेलुया। प्रभु आबा, तिनी ह्राङसे लबा थे कबुलदा ढन्‍सी म्‍हन्‍नी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी प्रभु आबा, खानदेन क्‍युरो तसैनोन, चु पापसे प्‍लिङ्बा ल्‍हुइरी पुजुसे ङन्‍दा ब्‍लोसैनोन ह्राङलान जय जयकार लसी म्‍हन्‍नी, विश्‍वासरी कोङ्सी म्‍हन्‍नी प्रभु आबा, तिनी ह्राङला ग्‍याम च्‍यासी चिबा प्रभु आबा। ह्राङसे उन्‍बा, ह्राङसे पिन्‍बा थे थार्बा ग्‍यालाम ह्राङथोरी चिसी म्‍हन्‍नी प्रभु आबा, ह्राङदा जय जयकार लला प्रभु आबा। येशू, ह्राङदा धन्यवाद। हालेलुया, प्रभु। जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन क्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। ओ, जिन्दगीला ग्‍यालामरी खानदेन क्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चु ल्‍हुइरी पुजुसे ङादा ब्‍लोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लदासी। जिन्दगीला ग्‍यालामरी एलान जय जय लदासी। विश्‍वासी य्‍हाङ योगु आतना नाचिला एला क्‍याम च्‍यासी। विश्‍वासी य्‍हाङ योगु आतना नाचिला एला क्‍याम च्‍यासी। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङला मायालु यासे ङन्‍दा चुङ्सी म्‍हन्‍नी प्रभु आबा, तिनी ङन्‍दा प्रभु साँच्‍चै नै ह्राङसे ङन्‍दा सोना लबा मुला। चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ ङन्‍ना लागिरी आखिर कि छोन्‍बो आशा दोबा मुला प्रभु आबा। तिग्‍दा भिसम तिनी ह्राङदा ङन्‍से पक्रब लबा मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै जम्‍बुलिङ स्‍हेङ्बान भन्‍दा ङाच्‍छानोन प्रभु आबा, तिनी ह्राङ परमेश्‍वरसे ङनी दुगुदा ख्रीष्‍ट येशूला आशिषरी ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम स्‍वर्गला ग्‍लारी ङन्‍दा प्रभु ह्राङसे बसारब लसी जिन्‍बा मुला, ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। साँच्‍चै नै तिनीला चु ज्‍यबा दिनना लागिरी ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे फुल्‍ला हो ह्राङदा। ह्राङसे ङनी दुगुदा वास्‍ता लसी म्‍हन्‍नी, फिक्री लसी म्‍हन्‍नी, ह्राङला खैमै आजिन्‍बा मायासे ङन्‍दा साथ पिन्‍बा मुला प्रभु। हरेक दिन ङन्‍ना गे ताङरी, ङनी दुगुला सेवारी, जम्‍मान जम्‍मान सेथोरी थे जम्‍मान गे ताङग्‍याम ह्राङला महिमा तगै प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला तिनीला चु ज्‍यबा दिनना लागिरी। चु आराधना ह्राङला लागिरी ङन्‍से फुल्‍ला। तिग्‍दा भिसम आराधनाला केन्द्र चा ह्राङ जेगेन हिन्‍ना। साँचो आराधना लबा अधिकार, साँचो आराधना किन्‍बा अधिकार ह्राङ जेगेन हिन्‍ना प्रभु आबा। थेन्‍दा बेलामा प्रभु आबा, ङन्‍दा चु सेमहेन्‍सेन फुल्‍बा आराधना ह्राङदा ङन्‍से फुल्‍ला। प्रभु, धन्‍यवाद मुला तिनीला चु ज्‍यबा दिनना लागिरी। जम्‍मान जम्‍मान सेग्‍याम ह्राङदा मोइगो अनि प्रशंसा तगै। ह्राङ पवित्र आत्‍मारी परमेश्‍वरला पुत्र ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम परमेश्‍वर आबादा सदन सदन मोइगो अनि प्रशंसा तगै। येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन।